Lehna d talwit ad tili fell-awen, a kenwi i ɣ-d-iṭṭafaren akkagi i lawan-a, a wid d-ittwalin tadwilt-agi mu nsemma Laṣel n tidet. Tikkelt nniḍen aql-i yid-wen, nusa-d ar ɣur-wen s lbaraka tameqqrant, nburek-iken, nettẓalla fell-awen, akken Sidi Ṛebbi ad d-isers lehna deg wulawen-nwen, u ad tesɛum tudert n lebda, tin ur nfennu ara, i yellan di Lmasiḥ, Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi Ɛlayen. Ɛli, mṛeḥba yes-k tikkelt nniḍen ar ɣur-neɣ. Azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant. Isellem-ik, bla lemzeyya. Ṣaḥit a Dda Yidir, aslama-k ula d keččini. Ṣaḥit Ɛeẓqi, aslama Ṛebbi. Isellem-ik, nebda-d awal ɣef wayen yeɛnan Yeɛqub, tikkelt-nni iɛeddan. Ass-agi daɣen ad nkemmel, xaṭer nenna-d yezweǧ, yexdem sebɛa snin, yuɣal yexdem bac ad yezweǧ, yuɣ Liɛa, yerna sebɛa snin nniḍen i wakken ad yaɣ Racel. Akka. I tura, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d dderya, yefka-yas-d rrbeḥ, neɣ yeqqim kan d axeddam s aḍeggal-is Laban, neɣ terna tudert-is ar zdat? Ṛebbi yettak-d lxirat i iqeddacen-is. Amin. Bɣiɣ ad d-smektiɣ belli akken i d-nudder belli Racel di tazwara tella d taɛiqert. Nwala dagi akken i tettru, lḥaṣun amek ara s-d-yefk Sidi Ṛebbi dderya. Dagi di tseddart tis 22 n yixef wis 30, yenna-d Sidi Ṛebbi ur yettu ara Racel. Yesla-d i ddeɛwat-ines. Tuɣal tettaru. Terfed s tadist, tesɛa-d aqcic. Tenna, Sidi Ṛebbi yekkes fell-i lɛib. Tsemma-yas Yusef. Tenna, ad yi-d-yernu Ṛebbi aqcic nniḍen. Dagi nwala belli deg mi tezzi ɣer urgaz-is, tufa tebɣa ad terr d Ṛebbi, tenna-yas, efk-iyi-d dderya. Am akken yeɛni d amdan i izemren ad yefk. Terfa fell-as. Terfa, axaṭer twala weltma-s tesɛa dderya, ur nettɛawad ara yagi tin fi nehḍer yakan, bac bɣiɣ ad iniɣ, bnadem mačči ɣer wemdan i ilaq ad izzi di leḥwayeǧ-agi. Ad izzi ɣur Sidi Ṛebbi izemren ad d-yefk kulci. Dagi tefka, yeɛni bla d-nemmekti anta i d yemma-s n Yusef. Xaṭer Racel. Ih, Racel-agi. Xaṭer Yusef daɣen yesɛa amkan ameqqran di Tira Iqedsen. Xaṭer d-nawweḍ ar ɣur-s tikkelt nniḍen, yeɛni Yusef yesɛa daɣen tazal ameqqran, yesɛa akka yiwen umezruy yemmerkan akka amdan di teqsiṭ akken akka. Dɣa, talalit n Yusef d ayen ikksen ddel, zemreɣ ad d-iniɣ d lḥif yellan ɣef Racel. Xaṭer tettwali weltma-s Liɛa tesɛa dderya, aqcic ɣer wayeḍ, tesɛa-d waqila setta. Sɛant setta. Setta, akkagi. Nettat twala iman-is meskint, am akken tḥeqqer iman-is. Tewweḍ armi tmenna lmut ay axir tudert. Ad twali weltma-s tettṛebbi, taḍsa, arrac akkagi, ttazzalen. Nettat ulac. Yeɛni tezmer ad tḥeqqer iman-is. Lameɛna d acu i d-nesla dagi, yenna-d Sidi Ṛebbi ur yettu ara Racel. Yeɛni ur yettu ara imdanen Sidi Ṛebbi. Mi ara iɛeggeḍ yiwen ɣur-s, ad iberreḥ, isell-d i ṣṣut n Sidi Ṛebbi. Ur yella d aɛeẓẓug. Amin. Isell, yesɛa imeẓẓuɣen isellen. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, mital i watmaten d tyesmatin yesmeḥsisen, ma yella tellam akka di liḥala n ddel, tettwaḥeqrem, neɣ akka di kra n lbaṭel, mačči ɣer wemdan i ara tɛeggḍem, ɛeggḍet ɣur Sidi Ṛebbi. Bab n tudert, anezmar, Ṛebbi anezmar, i yettekksen ddel ɣef umdan, i yettekksen tiɛekkumin-nneɣ, yettak-aɣ-d talwit, yettak-aɣ-d ṛṛeḥma, lxirat ilaqen, ilaq daɣen nekkni ad nissin d acu ara s-nessuter, ad nessuter s wulawen-nneɣ, s teflest, xaṭer mačči ad ssutreɣ akkagi, ma ilaq imiren-a kan ad ruḥeɣ. Bnadem ilaq ad iṭṭef di teflest, ma yessuter kra i Sidi Ṛebbi, ad yerǧu ɣur-s kra. Bnadem daɣen ilaq ad yili d win iṣebbren akka daɣen, xaṭer Ṛebbi yessen d acu ixeddem. Ur yelli d amdan, ur ixeddem ara leḥwayeǧ am umdan. Netta daɣen yesɛa lweqt-is. Mačči, ma nṭill uma n ddunit, acḥal imelyaren i yettɛicen ɣef wudem n lqaɛa. Yeɛni ma ixemmem yiwet axi dqiqa. Aṭas deg medden akkit, deɛɛun akkit, yal wa d acu i yeḥwaǧ, yeḥwaǧ tabisaklit, wa d ṭanubil, wa d akamyun, ur ẓriɣ ara mkul wa d acu i yeḥwaǧ. Ssutren akk. Zemreɣ ad d-iniɣ Ṛebbi yellan d anezmar, isell-d i ddeɛwat-nsen merra. D acu yella, wayen ara s-nessuter di lebɣi n Sidi Ṛebbi, yettak-it-id di lweqt-is, yella wayen daɣen i izemren. Ilaq ad nerǧu. Ad nerǧu, ad nissin ad nerǧu. Xaṭer ur ilaq ad nettqelliq. La tikwal ad nessuter i Sidi Ṛebbi, netta meḥsub ur ɣ-iwalem ara, ur ɣ-t-id-yettak ara. Ṛebbi tikwal iqqar-ak ala daɣen. Izmer ad d-yini ala. Xaṭer d bab n wawal, mačči dɣa mi s-tenniḍ kan lḥaǧa, ak-yini ma ɛlik yerbeḥ, aql-i dagi. Xaṭi, tikwal daɣen ak-yini xaṭi, ma tecfiḍ, daɣen liman-ik i izemren ad d-tawi lḥaǧa. Ɛli, smeḥ-iyi a Dda Yidir, ma tekfiḍ-d awal-ik, ad s-fkeɣ awal i Ɛli. Akka, maɛlic. Ok, Ɛli, Dawed, tikkelt nniḍen, merḥba yes-k. Tzemreḍ ad d-ternuḍ akka kra n wawal ɣef wayen yeɛnan, xaṭer deg wawal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak: "A nnger n win itteklen ɣef umdan." Ma nwala-d akka si Abraham neɣ si baba-s, si jeddi-s n Yeɛqub, leɛmer-is ur yettkil ɣef umdan. Yezga yettkal ɣef Sidi Ṛebbi, han yeǧǧa-yas-tt-id ula i Yeɛqub, akkin mmi-s n mmi-s Isḥaq. Yettkal kan ɣef Sidi Ṛebbi. Xas ayen akken i yeɛteb akken ɣef uḍeggal-is sebɛa snin, yerna sebɛa snin nniḍen, lameɛna rrbeḥ ur t-yerǧi ara seg-s. Yettraǧu kan, yettɛelli, yerfed allen-is ar s igenwan, ar Sidi Ṛebbi. Taflest-nneɣ nekkni, i Ṛebbi i tella, taflest, liman ar Ṛebbi, Lmasiḥ, d netta i d anezmar, netta i ikesben ddunit, netta i ikesben tisura n yal ugur amdan yezmer ad yesɛu. Akken i d-yenna Dda Yidir, ma yella tessutreḍ, mačči s ddreɛ ara ak-d-yefk Ṛebbi, ad ak-d-yefk s lebɣi-nnes, axaṭer yebɣa ad ak-d-yefk, yerna Ṛebbi iḥemmel ad d-yefk, daɣen iḥemmel ad as-nessuter. Acu kan, Ṛebbi yesɛa tlata les réponses, tlata lejwabat. Ad ak-d-yini ih, ad ak-d-yini rǧu, ad ak-d-yini ala. Donc, ma ssutreɣ-as lḥaǧa, ilaq daɣen ad ẓreɣ, ma ssutreɣ-as, ilaq ad ẓreɣ Ṛebbi yesɛa lebɣi. C'est-à-dire, yesɛa, amek s-qqaren, ilaq ad ǧǧeɣ d lextar, yezmer ad d-yefk, ilaq ad s-fkeɣ la liberté-nni kat, ad d-yini ih, neɣ ad d-yini rǧu, neɣ ad d-yini ala. Nekkini ilaq daɣen ad dduɣ ɣef leḥsab. Tḥerṣeḍ ara meḥsub. Ih. Parce que ɣer ma yella tḥerṣeḍ, tqelbeḍ, yeɛni, neɣ as-iniḍ ur d-yefki ara, mbeɛd ad tbeddleḍ, as-iniḍ ad beddleɣ udem-inu, neɣ ad beddleɣ tikli-inu yid-s. Donc, tinna mačči d asuter, mačči d tikli ur k-nsider. Xaṭer Ṛebbi yeẓra acu neḥwaǧ, neẓra acu ɣ-ilaqen. Donc, Ṛebbi ilaq ad s-tefkeḍ azal-is, ilaq ad s-tefkeḍ amkan-is, i wakken ad k-d-yini ih, neɣ ad k-d-yini ala. Xaṭer ma yella nettqellib ɣef, as-iniɣ nekkini efk-iyi tagi, ilaq ad tt-id-yefk, ma ulac ala. Ilaq, non, Ṛebbi ilaq ad tt-id-yefk, ilaq netta daɣen s lferḥ ad tt-id-yefk. Xaṭer ma yella yeffeɣ fell-as yefka-yi-tt-id, safi Ṛebbi ur yesɛi ara lebɣi. Tfehmeḍ? Donc, il faut respecter Dieu, ilaq ad nqader Ṛebbi, ad s-nefk amkan-is, ad s-nefk lkar-is, i wakken ad d-ixdem lebɣi-ines di tudert-nneɣ. Ma ulac, ad t-nerr d tabwaṭ, neɣ akken i k-d-nniɣ, nniɣ-d yiwet tedwilt, nerr d aqehwaǧi, efk-iyi-d, axaṭer xelṣeɣ-k, donc, ad yi-d-tefkeḍ. Tfehmeḍ? Donc, Ṛebbi ilaq ad s-neǧǧ lebɣi-ines ad yeqqim ar ɣur-s, i wakken s lebɣi-ines ara ɣ-d-yefk, mačči s lebɣi-inu ara yi-d-yefk. Tagi d taflest, ma s-tḍelbeḍ Sidi Ṛebbi lḥaǧa, s-tḍelbeḍ s ttuba n lxaṭer, mačči bessif, mačči d lḥaǧa i s-tettalaseḍ, s leɛnaya, netta yezmer ad k-t-id-yefk. Akka d-tenniḍ akka, ma yeẓra iwalem-ik, di lweqt iwalmen, labud ad k-t-id-yefk, mačči d aḥessad. Nekk ma ad ssutreɣ lḥaǧa, s-iniɣ a Ṛebbi, ma yella d lebɣi-k, ma yella mačči d ayen iḍurren, ma yella teẓriḍ d ayen iwulmen, di leɛnaya-k efk-iyi-t-id, aql-i nṭerreɣ. Ṛebbi yesɛan, Ṛebbi izemren ad k-d-yefk di lawan-is ayen i tessutreḍ akken ikat. Tura, ad naweḍ ar usuter-agi kan, anda s-yenna, tin n Rachel, as-teqqar: "Keččini efk-iyi-d, acu tettṛaǧuḍ akka?" Siɣan, nekkni fkan, axi d Ṛebbi i yettimudden, Ṛebbi i yettserriḥen i tɛebbuḍt i wakken ad ad d-tefk. I yettbaraken, i yettbaraken. Alors, Yeɛqub iẓul ar Sidi Ṛebbi, yefka-yas-d aqcic. Wama akked Liya yesɛa déjà rebɛa warrac, rebɛa warrac, amenzu isemma-yas Ruben, wis sin Semɛun, wis tlata d Lawi, wis rebɛa Dan. Mačči d Dan, wis rebɛa d Yahuda. Juda. Juda, Yahuda. Mbeɛd Rachel tusem. Tusem. Tagi tesɛu-d, ad tessefrurux-d kan, ad tfetti kan, nettat meskint igenwan ɣelqen. Alors, nettat, wama d Rachel neɣ d Liya, sɛant tiqeddacin-nsen. Taqeddact n Liya isem-is Zilfa, tinna niḍen, Rachel, tesɛa isem-is Bilha. Bilha. Bilha neɣ Bilha. Maɛlic. Alors, amek texdem Rachel, akken nuɣal ma d lefhama-nni n talsa neɣ n Sara, texdem ṛṛay-is. Teǧǧa ṛṛay n Ṛebbi, ur tesɛi ara, donc Ṛebbi atan en retard, donc nekkini ad lhiɣ deg lecɣal-inu. Tfehmeḍ amek? Am akken Ṛebbi yettu, ur d-isli ara neɣ d acu. Tefka-yas taqeddact-nni, tenna-yas, wala ad k-tt-id-fkeɣ, ruḥ ar ɣur-s. Akka umwa arrac, yeɛni, tarwa ara d-tefk, ad tili d tarwa-inu. Mbeɛd, akkagi, tesɛa-d, ur teɣri ara, ur tt-id-teɣri ara, ur teṭṭif ara. Acu teɣri? Wagi d leḥmeq, win yettraǧun, dayma qqareɣ taflest. Taflest, Tesɛa ṣṣber. Ah oui, taflest tettnerni, trennu-d di ṭṭiq, di lewɛara n wemkan n teswiɛin. Ur tzemreḍ ad tesɛuḍ tiflest kan akka, ad d-tiniḍ, ah, sɛiɣ tiflest. Tiflest am tmes. Ma yella telḥiḍ di tmes-nni k-yeččan akken akka deg zzɛaf, di twaɣit, dinna ara d-tban taflest-nni d taflest iṣeḥḥan, dinna ara d-iban Sidi Ṛebbi. Dagi mi qqaren, taflest-ik ad tban-d ad d-tufrar, ur tezmir ad tezder. Rachel tuyes, xaṭer ur tesɛi ara taflest, lukan tesɛi taflest ad terǧu ar Sidi Ṛebbi, ay d-ifk, neɣ ala? Akka. Nettat teẓra Ṛebbi yella. Teẓra daɣen ṛṛay-is yella. Alors texdem ṛṛay-is. Alors yefka-yas-d dderya sɣur taqeddact-nni-ines. Bilha, lameɛna ɣef taggara ad nwali Ṛebbi yefka-yas-d, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Ttijara. Ttijara. Sidi Ṛebbi ma ak-iweɛɛed, iweɛɛed-ik. Xas tesxeṣreḍ, xas tḥemqeḍ, xas tɛerḍeḍ ad tezwireḍ Sidi Ṛebbi, lameɛna Sidi Ṛebbi comme yettuɣal ara deg wul-is. Xaṭer iburek-it, yenna-yas ak-barkeɣ dderya n dderya-inek. Xaṭer ma nwala-d daki, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli Liya mačči di lebɣi Ṛebbi i tella, lameɛna mačči d tin akka i s-yextar, lebɣi amezwaru n Yeɛqub, iwwi-t ar Rachel. Ẓriɣ. Tameṭṭut i iḥemmel, i yebɣa. Yeɛqub ur yessexṣar ara mi s-yenna bɣiɣ tagi, d tin i yebɣa. Ma yenna-yas Ṛebbi, Ṛebbi ur ẓri, Ṛebbi ur cukkeɣ ara yesɛa ugur ad s-d-yefk Rachel, xaṭer d tin i iḥemmel. Ur d tin i s-d-isers Ṛebbi si tazwara, cukkeɣ kan d tin akken si tazwara Ṛebbi d-ihegga. Acu kan, Laban ilɛeb-as tixerbucin ula d netta, akken i tt-ilɛeb si tazwara. Alors tura lɛeb, amek i s-qqaren, lɛeb, lɛeb, hatan wanda i d-neggri. Tura wama Ṛebbi yebɣa lebɣi-ines ad yili yeṣfu. Imeɛna, voilà, taki tger, wagi iger-d iman-is, wagi yerna-d iman-is, Laban iger-d iman-is, amek s-qqaren, Liya terna tger-d iman-is, wama Liya tesɛa ṛṛay, as-tt-id-nnan akken ur tettaɣ ara, yebɣa Rachel, ad s-tini xaṭi. Voilà, mkul yiwen iger-d iman-is, mkul yiwen yebɣa. Tura fru-tt. Tfehmeḍ amek? Wama Ṛebbi, lukan, yeɛni, ad tissineḍ ul-is, netta yebɣa kan ṣṣfa, yiwen n ubrid, ulac akk tixerbucin-agi. Acu, mi Ṛebbi yebɣa ad d-ibeggen lḥaǧa, lɛebd yeggar-d iman-is, akkagi. Mazal ar ass-a akkagi. Tura nekkini ma yella Ṛebbi yextar-iyi nekkini, ad zemreɣ ad d-fkeɣ yiwen n wawal, yeɛni ɣef tmezgida n tmurt-nneɣ, neɣ wid iḥekmen, wid yesɛan l'autorité, neɣ wid yesɛan la responsabilité. Akken yebɣu yextar-ik Ṛebbi. Akken yebɣu, d netta i k-d-yessiwlen yextar-ik Ṛebbi, imdanen widak yellan autour, i d-yezzin? Ak-d-yezzin, imdanen yellan, widak ixeddmen akked-k, widak iqeddcen akked-k, widak yeẓran tesɛiḍ l'appel-nni, daɣen ula d nitni ilaq ad steɛṛfen tesɛiḍ l'appel-nni. U nutni daɣen ilaq ad barken lɛebd-nni, yeɛni ad s-inin d tidet, ur ilaq ara lɛebd ad iḥettem iman-is ɣef wiyeḍ. Ma yella Ṛebbi, xas akken Ṛebbi yextar-it, ilaq lɛibad-nni daɣen ad xtaren winna ad ddun di lebɣi, Ad yili d fessus fell-asen. Ad yili di lebɣi. Akken i yextar Ṛebbi Yeɛqub, akken i t-yextar Yeɛqub, i t-yextar baba-s akked yemma-s ɣef taggara. Xaṭer akka i t-xtaren. Donc yella Ṛebbi, llan daɣen widak yesɛan l'autorité-nni, izemren ad tt-nefk. Tura ur yezmir ara bnadem akken ad d-aweḍ ɣer Laban, yenna-yas Yeɛqub yettwaxtar sɣur Ṛebbi. Laban ur yezmir ara ad s-tt-yekkes. Tfehmeḍ? Donc yeqbel ayen, yesteɛref, xaṭer yeẓra Ṛebbi, yenna-yas walaɣ, yesteɛref, donc am akken iburek-it, ula netta yerna-yas, yeɛni Laban yerna-yas si lbarakat-nni yefka-yas yelli-s, wama yesɛa lderwa s yini xaṭi. Tfehmeḍ? Lameɛna Ṛebbi yefka-d ul n Laban si tazwara i wakken ad yeddu di lebɣi n Sidi Ṛebbi, i wakken ad yenekmal wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi si tazwara. Ṣaḥit a Ɛli, tanemmirt. Ulac aɣilif. Ttfaṣil-agi i ɣ-d-tewwiḍ akka, d ayen lɛali. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Acu kan, nekk ttawi-d ar tedwilin akken ḥemmleɣ ad meslayeɣ cwiya, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ akka Dda Yidir. Ẓriɣ tadwilt-agi d tadwilt d'abord n wid i ɣ-d-ittwalin, u d tadwilt-nneɣ nekkni daɣen kif kif, nusa-d ar daki wakken d-nawi awal. Mačči d ttqeṣṣir kan akka, ma nella nettqeṣṣir, nettqeṣṣir cwiya cwiya. Axaṭer ad k-d-iniɣ a Ɛli, ad k-d-iniɣ Dda Yidir ula d keččini, d ayen teẓram, mačči ma nniɣ-awen-t-id, ulac. Ad t-id-iniɣ aussi i wid i d-ittmuqulen, ulac taktabt d-iḥkan akka s ttfaṣil ayen yeɛnan imdanen-agi n Sidi Ṛebbi, win neqqar lanbiya neɣ imceggɛen n Ṛebbi, ulac taktabt i d-iḥkan s ttfaṣil tudert-nsen akken tella. Siwa Taktabt-agi iqedsen, imu neqqar la Bible, ad twaliḍ ttarix-nsen, ad twaliḍ amezruy-nsen, ass s wass, tikkelt ar tikkelt, neɣ taqsiṭ ar teqsiṭ, armi d taggara, armi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ ikemmel kullec. Akka, a Ɛli? Akka. Imi i d-nniɣ, xas akka ad nqeṣṣer akka, ur yettili ara d taẓayt i wid i ɣ-d-ittwalin, lameɛna ad ẓren kan belli d ttfaṣil ɣef wayen yeɛnan amezruy akked talsa. Akka, ur yettili ara daɣen d taẓayt fell-aneɣ. Nekkni ur yeẓẓay ara fell-aneɣ, xas tikwal nɛeggu akka, xaṭer quand même nqeddec. Lameɛna, maɛlic. Akken i d-yenna deg tira iqedsen, yenna-yak awal n Sidi Ṛebbi d tafat i d-iceɛceɛen, tettwali-d abrid. Daymi d-qqar, awal-agi ɣas akken kan tikwal nettaḍsa dagi, axaṭer d Ṛebbi i ɣ-d-ifkan lɛezza-agi n wawal-is, ur tt-neqqar mačči s lqerḥ, mačči d taɛkumt i ɣ-d-tas-d, s lferḥ d ameqqran i t-id-neqqar, ɣas akken tikwal nettwali amdan ixulef iberdan, ileḥḥu akken i nniḍen, lameɛna s lɛezz d ameqqran i d-nettaẓ, neqqar-d awal-agi n Sidi Ṛebbi, nettẓalla-d gar-aneɣ akkagi, u ad tennerni tmusni-nneɣ, ad tennerni teflest-nneɣ, u nettnadi daɣen nekkni akken d-nettemlal akken nettẓalla Dda Yidir, agdud-nneɣ ad yernu di teflest, ayen ad d-neǧǧ i wegduden ad d-iteddun mbeɛd nekkni, ad ilin d agdud iḥemmlen Sidi Ṛebbi, ileḥḥun di tafat, ileḥḥun di telwit. Ṣaḥit a Ɛli. Tagi d taẓallit-nneɣ a Ɛli, ad d-isel Ṛebbi i ddeɛwat-ik, ddeɛwat-nneɣ. Akken tafat, Dda Yidir, d-iniɣ kan kra imeslayen nekkni, xaṭer akka d-nwala ar daki imdanen akk denben. Wid akk d-ixtar Sidi Ṛebbi, ɛeddan-d akk si leɣlaḍ, yeffeɣ-iten leɛqel, xedmen lebɣi-nsen. Xas akken llan di lebɣi Ṛebbi, tikwal ttecḍen akkagi, tesseɣfal-iten tnefsit-nsen. Ar ass-aki iḍerru-d wayaki. Meḥsub amdan mazal iɣelleḍ, iḥemmel ad ixdem lebɣi n tnefsit-ines. Lameɛna win yesɛan Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi d win i t-id-ittṣeffun, d win i t-id-ittqeɛiden, d win i t-id-ittarran s abrid mkul tikkelt. Awi-d kan ad tiliḍ yid-s. Yenna-yak uqeddac Dawed, i lukan ad muqleɣ, neɣ i lukan ad waliɣ wid idenben, meḥsub ur ttwaslaken ara, d anwa ay yettwaselken ihi? Ulac win ay yettwaselken. Medden akk ttwaḥermen si leslak n terwiḥt-nsen. Lameɛna s leɛnaya n Sidi Ṛebbi quand même, s leḥmala-is meqqren, yettawi-d imdanen i wakken ad tuben, i wakken ad d-uɣalen s abrid, ad ilin d ilelliyen, ad ddun deg ubrid yelhan. Amin. Ṣaḥit a Dda Yidir. Yefra-tt-id, yefra-tt-id. Bɣiɣ ad ikemmel taqsiṭ, ma kra. Nekk bɣiɣ ad nuɣal, yeɛni, ar Laban-agi, yeɛni, amek, din isewham nekk, ma neɣra ar zdat, tezgirin ma nqeṣṣer kan ciṭuḥ, ayen yuran ar zdat, nwala yessi-s, tusemma Racal d Liɛa, fehment belli baba-tsent am akken izenz-itent. Yeḍmeɛ. Xaṭer ma teṭṭileḍ mital 7 snin i s-yessuter, mačči d ɛawed i nettɛawed, yeɛni, wakken ad fehmen. Maɛlic, xas ad d-ɛawdeḍ. Tusemma, 7 snin-nni, ḥseb-as tura acḥal ara d-tekker mkul ccher, 12 n ccher, deg 7 snin, acḥal i yessuter i wakken ad s-yefk yelli-s, yerna mačči d aberrani. D imawlan-is. Amek ad s-yessuter annect-agi? F Racal-agi, ixdem-as 14 n sna. Yeɛni din isewham Laban-agi daɣen. Xaṭer ur s-d-yewwi ara meqyasen. Ttafeḍ, xaṭer, iruḥ-d kan akken-nni. Xaṭer yessen belli sɛan ddheb, lfeṭṭa, akkit akkagi, ttafeḍ yeḥqer, a s-yini wagi, ilaq ad yeks. Yernu nufa-d daɣen, tella daɣen yiwet, imi d-yewweḍ ar din Yeɛqub, yufa-d yelli-s n Laban i ikessen taqeḍɛit-is. Ur yesɛi ara wa s-yeksen, neɣ, yesɛa arraw-is nniḍen, yesɛa arraw-is acu? Amek ay d yelli-s i ikessen? Tusemma am akken yeḥwaǧ iterrasen, yeḥwaǧ irgazen ara iqedcen fell-as. Yesɛa arraw-is, yesɛa arraw-is nniḍen, acu kan yeḥḍer-d lweqt anda i s-id-yemlal, yufa-tt d tameksat. Yufa-tt. D tameksat, neɣ amek d tameksat. Ad teks, ad teks akkagi, akkagi i d-yeḍra lamer. Nwala amek yeɛni ixeddem Sidi Ṛebbi lecɣal-is, s tidet ur yeǧǧi ara Yeɛqub. Di tlemmast-agi, Laban yellan ccɣel n wuccen akken iḥrec aṭas. Dɣa ileɛɛeb-as-tt akkagi Laban, yeɛni, d acu yuɣal yettwaleɛɛeb netta. Axaṭer acuɣer? Sidi Ṛebbi iweɛɛed-as-d belli ur t-yettaǧǧa ara. Nwala d acu asmi d-yewweḍ lweqt yebɣa mital ad yuɣal ɣer tmurt-is. Axaṭer Ṛebbi ini-as ad k-id-rreɣ arma d tamurt-ik. Yebɣa ad t-yeǧǧ dinna, ad yuɣal ansi d-yekka. Dɣa d acu as-yini? Ini-as, aql-iyi tura xedmeɣ-ak 14 n sna, ihi nekk tura yewweḍ-d lweqt. Deg ara uɣaleɣ ar tmurt akkagi, yernu d Ṛebbi s-yennan, ini-as tura, kker fell-ak, ini-as mačči dagi. Mačči d Ṛebbi, tazwara uqbel ad s-yini Ṛebbi, netta yeqsed ad iruḥ. Yebɣa ad iruḥ, ixaq 14 n sna, netta deg lɣerba, mina yeqqimen tura deg Fransa 14 n sna, ur yeẓri tamurt. Yuɛer lḥal. Ma yesɛa mmi-s déjà aseggas, ad yuɣal 14 n sna, yuɣal d aterras. Aṭas, ibɛed umecwar akkagi. Dɣa, ihi, ini-as kra i k-xedmeɣ akkit, ini-as atan, ur d-nenni kra. Tusemma, yani, zewǧeɣ, nekk xedmeɣ-ak, ssekreɣ taqeḍɛit-ik, trebḥeḍ fell-i. Ayen akk i tesɛiḍ, yuɣal yefti deg ifassen-iw. D s tidet, Ṛebbi iburek ifassen-is, ayen i yexdem, yewweḍ ar lmeqsud-is akken, yewweḍ ar win yebɣa. Dɣa ini-as, "Ay tura", yessuter-as, yesbedd-as yiwen n lamer, yeɛni, yiwen n ṣṣwab akken, ini-as, "Ay tura, sya d asawen", ini-as, "ad xedmeɣ i nekki." Tusemma, lḥeqq-iw akka, ur yettxelliṣ ara. Ini-as, "Ayen i k-xedmeɣ, atan dayen, nemsefham, sya d asawen." Yeɛni, ixdem yiwet lɛebsa, d ayen iseḍsayen. Amek, acu i k-xedmeɣ akka? Ɣef wayen ɛnan lmal, ini-as, "Sya d asawen, ad kemmleɣ, ad k-kseɣ lmal-ik, leqḍaɛit-ik." Ini-as, "D acu? Kra tin ad d-ilalen kra, win ad d-ilalen yesɛa mital izirig neɣ limirak-agi aberkan d icebḥan, d iberqacen." Neqqar-as abaṭuc, win yellan akka d lmal abaṭuc. Sɛan ccama, neɣ sɛan ccama akka, yeɛni, mačči d am testan akin tun, neqqar-as belli akka. Akka, akka, sɛan tacebḥan, sɛan aberkan. Ur limara. Nni d aberqac, n uzmal, neɣ am ɛmar, neɣ tak. Ayen i k-yehwan, ini-t-id, ayen teẓriḍ, yesɛa isem, ini-t-id. Ça dépend, mkul yiwen amek i s-iqqar, mkul yiwen les régions. Kuna ɣur-neɣ, par exemple, qqar-as abaṭuc, lmal abaṭuc, meḥsub, yesɛa les taches, voilà, f les taches, akka, d'ailleurs, neqqar abaṭuc. Donc, awi-d kan meḥsub amdan yefhem, yesɛa lamer. Yeɛni, ini-as ihi, efk-as ṛṛay akkagi i Laban, ini-as, sya d asawen, win ad d-ilulen akka yesɛa akka ccama akkagi, yesɛa limirak akkagi, d ayla-w. Win i d-ilulen ur yesɛi ara, ini-as d ayla-k. Ay yufa Laban, yagi d ṛṛay. Tusemma tura, yeẓra amek yettkel. Ini-as, xaṭer belli ur sɛin ara ccamat-nni yellan aṭas ɛni i iwala lmeqsud-is netta. Taswiɛt deg yimir-nni, yufa-d akken amek i asen-d-ixdem, i yexdem i lmal-nni, anda ttruḥun sessen. Yeɛqub. Anda yettruḥ akken isess lmal akkagi. Yettawi-as-d akken kra n tseḍwa, kra n winat akken deg wafriwen akkit, tezduz, tlata ttjur imxalafen. Ad tent-yeqqes, ad tent-yekkes akka, akken kat ferrawen-nni. Ferrawen-nni, ad tent-yekkes, ad tent-yerr acebḥan, akken kat zdat, kat tent-ixeddem zdat lmal-nni. Zdat lmal-nni. Akken dɣa, ttwalim, mbeɛd ad tent-yerr deg waman. Ah, oui. Yettarran deg waman, yernu lmal-nni ma ad asen-tardin, dɣa am akken s wakken i ixeddem, i sɛunt inat. I d-sɛunt timecṭuḥin akka, i d-ttarwent akkagi. Dɣa kra n tin ad d-yerwen, tettarew-d s ccamat-nni, yuɣal mara akked ccamat. Tettarew-d abaṭuc, d abaṭuc. Tella yiwet tfamilt ɣur-neɣ lǧar-nneɣ qqaren-as Baṭuc. Wwiḍ ɣer sin ad tettarew-d ibaṭucen. Non. Acu ilaq ad nẓer daki, parce que xaṭer llant tkerrisin, yani llant kra les problèmes, llan kra n wuguren, anda Laban ixdem tikerrisin, ixdem-as les problèmes. Donc, tura win tt-yefrun, ad tt-yefru Rebbi. Win isem-is Yeɛqub daɣen kif kif. Acu tura di teswiɛt am tagi, xaṭer Laban yufa-d iman-is, ini-as, "Acu d lexlaṣ-ik tura ma bɛed ad tuɣaleḍ ar baba-k, ad tuɣaleḍ ar tmurt-ik? Acu ara k-d-fkeɣ?" Ini-as isem-is Yeɛqub, ini-as, "D keččini ay d-yefken, ini teẓriḍ acu xedmeɣ ɣur-k." Tura bac ass-ini xedmeɣ ɣur-k 14 n sna neɣ 15 n sna, efk-iyi-d ayagi, ass-ini tewwiḍ-iyi-d déjà snat yessi, drus. Xlas. Alors amek ad tt-id-yefru win tisem-is tura, tura nettwali win tisem-is, Yeɛqub wa yettbeddil tikli. Naqal yezmer ad yawi. Wama ad nwali mbeɛd, daɣen akka, daɣen mazal, yezmer, mazal. Daɣen yezmer. Alors yenna-yas, yenna-yas teẓriḍ, nekk ur k-ttawiɣ acemmak, ur ttmudduɣ ara. Yenna-yas seg wass-a d tasawent, ad nexdem ṛṛay-agi. Akken i tt-id. Yenna-yas wala, seg lmal-agi-nnek, seg lmal-agi kat, ayen ad d-ilal sya d tasawent. Ma d wigad akka yesɛan akka abaṭuc neɣ wigad aberqac, yinu. Ma d ayen nniḍen, inek. Alors, mi yexdem akka, yewwi-d tiseḍwa-agi kat, inejjer-itent, ixeddem-itent akka zdat lmal-nni. Lmal-nni kat, yettwali, mbeɛd ad tent-iger akka deg waman anda sessen akken kat. Mbeɛd, am akken rennunt-d deg win isem-is, fettunt, ayen yesqan fettint, rennunt. Ṛebbi iwerra-yas-d, yenna-yas, iwerra-yas-d i Yeɛqub, yenna-yas wali kan. Akken yettwali Yeɛqub, yettwali ma akken i s-d-yettwali Ṛebbi, deg uweḥḥi-nni kan, yettwali akk, uqbel ad d-lalen, uqbel ad d-ilal lmal-nni kan, yettwali akk lmal-nni ad d-ilal akk d aberqac. Iwerra-yas-d Ṛebbi, yenna-yas muqel kan ad teẓreḍ amek ad k-barkeɣ. Ad yexlu Laban, ih. Ma déjà ad yexlu Laban. Laban déjà yesɛa, Mais quand même, puisque-nni sawen ad d-ilalen akkagi d aberquc, yinu, ayen i d-ilulen kan akka menwala nniḍen, ini-as d ayla-k, mais Laban ini-as, ih, cɣel s tḥerci-is, ini-as ihi, mela tečča. Akkagi, safi. Kra kan ad d-ilalen akka d imecṭaḥ. Tura win tisem-is, yexdem Yeɛqub, yexdem-it, yeɛni, iwakken ad d-ftin, ad d-yefti lmal-nni kat, ama i Laban neɣ i netta, netta yexdem-it akkagi. Ameɛna Ṛebbi yettak-d akk d iberqac. Alors, d iberqac neɣ lmal-nni d abeṭṭuc. Alors, kulci seg yimaren yuɣal Yeɛqub yesɛa lmal. Mbeɛd, daɣen kan ad twaliḍ, mbeɛd, amek s-qqaren, arraw n Laban ur bɣin ara, ur bɣin ara axaṭer Iɣaḍ-iten lḥal. Iɣaḍ-ten lḥal. Ttwalin Ṛebbi yettbarak Yeɛqub, nekni xaṭi. Tfehmeḍ? Amek, ur bɣin ara. Tura asmi i ten-id-iburek Ṛebbi s Yeɛqub, axaṭer Ṛebbi iburek-d Yeɛqub. S Yeɛqub i d-iburek win tisem-is, Laban, d-nnin acemma akka, axaṭer Laban i t-id-iburek. Ṣṣeḥ. Alors tura, mi win tisem-is, Yeɛqub yewwi kra, yewwi cwiya, uɣalen usmen, ini-as xaṭi, ilaq ad ikemmel lbaraka-nni. Twalaḍ amek? Donc Laban mazal tura, surtout arraw-is, ad t-id-inejɛen deffir tura, ad s-dewren cwiya aqerruy-is, mbeɛd, même tamuɣli-nnes ar Yeɛqub ad tbeddel. Yuɣal almi s-yenna tura, ini-as mačči d widak-nni ibeɛḍuc-nni, akkagi ibeɛṭuc-nni. Ibeddel ṛṛay daɣen, tikkelt nniḍen. Ibeddel, ini-as tura, dagi, i d ayla-w. Ini-as win ur nesɛin ara d ayla-k, akkagi n waɛni, ad tkemmel kan akken, ad ftin widak-nni. Dɣa daɣen Ṛebbi ibeddel-as ayen, yeɛni, ur yezmir ad iruḥ, yiwen ur yezmir ad iruḥ mgal, contre Dieu akkagi, lebɣi-ines. Tesxalfeḍ abrid-is. Ur tezmireḍ ad tesxalfeḍ abrid-is. Tusma dagi, ibeggen-as-d belli yerẓa aqerruy-is. Amek i s-yenna Dda Yidir? Tusma, Akken après, meḥsub ini-as, daɣen yefka-as lameṛ nniḍen. Tusma ɣef wayen ɛnan lmal-agi. Akken i s-ibeddel akken, dɣa akken ibeddel, iwala daɣen ayen, dɣa mačči ara yexdem. Laban yugi ad, mačči d amdan n ṣṣwab, mačči d bab n ṣṣwab akkagi. Laban yeɛreḍ rrbeḥ sɣur Yeɛqub, wala yettbeddil-as, amek s-qqaren, lexlaṣ-is. Yettbeddil. Naqal msefhamen, wigad yesɛan les taches, wigad yesɛan ireqman-nni kat, i Yeɛqub, widak-nni nniḍen i Laban. Asmi, tikkelt-agi ibeddel-as. Asmi yeẓra Laban ireqman-nni akk d ines i d-yettlalen. Ay, ibeddel-as ṛṛay, yenna-as tura seg wass-a daɣen d tasawent, ireqman-nni nekkini, widak ur reqqmen ara daɣen. Kečči. Asmi yebda daɣen akken kan, daɣen Ṛebbi as-d-ittmuddu, d-ittmuddu ara ireqman, ittmuddu-d widak nniḍen, widak ikemmlen di llun-nsen. Donc kulci Yeɛqub. Kulci Yeɛqub. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛli. S yimeslayen-agi i d-newweḍ akka ar taggara n tedwilt-agi. Tanemmirt-nwen imi i d-tɛerḍem, i d-terram i leɛraḍ-agi. Bɣiɣ ad s-iniɣ i wid i d-ismeḥsisen belli win ay ibarek Sidi Ṛebbi, amdan ur yezmir ara ad s-ikkes. Akken i s-ihwa i umdan ad ixdem, Ṛebbi ad iqqim ad t-ittbarak alamma d taggara n ddunit. Qqimet di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Amin.